कारे सोरा, नी आवे कारे हमज में थारे? कतरी दफे कीधु थने कारे, अरे सोयाबीन री गट्टी पे ती उतरी जा। रड़की गियो क्या तो ई दो तीन और हाथे लईन डूबेगा ही। नी रड़के दाजी, थाने कई मालूम है कि कोनी, ई तीनों एक दूसरा टेके पड़ी। मने हीकाड़ रो है, मारा आगे आइंस्टाइन भी फेल है, आइंस्टाइन। कौन आइंस्टाइन? अरे ऊ जणे अणी री गेंद ऊपर जावे तो वापस नीचे आवे, पृथ्वी री कई करी, तू कई बोले वीने, इरिटेशनल, इरिटेशनल। ए, ग्रेविटेशनल फोर्स, ने वणी री खोज आइंस्टाइन ने नी करी थी, वणी न्यूटन ने करी थी, न्यूटन ने। हाँ, हाँ, ऊज, ऊ भी मारा आगे फेल है, ठीक है नी, मने मत हीकाड़्या कर तू। ओ पटेल बा, कई हीकाड़ रया हो सोरा ने, सोरा भण्या तका है। अरे हाँ, मालूम, मालूम, भण्या तका है, तो मु ई आठवीं पास हूँ। हाँ यार। मालूम दाजी, मालूम, थे आठवीं भी आठ बार जईन पास वेया था। हाँ, वा, वा, चुप रे, चुप रे। का पटेल बा, कई कर रहा? अरे, कई नी कर रहा, यो हेलीकॉप्टर बनायो, ते कई उड़ई रहा था। का मजाक करो यार, पटेल बा। सोयाबीन तो सार रहा ने। थने मालूम है के सोयाबीन सार रहा, फिर आइन के लेवन पूछी रो है कि एक बार में नगे नी आवे कई, कि आँखा मिस्टेक है? हूँ तो मु ई पूछी रो तो, का बार थी सारवा लाग्या? तपी गया था हाउ। तपी गया तो तो सार रहा, के वगर तपे ये सार लांगा? नी यार, मन देखा अल्ला नगे आई रहा यारी। यार, मारा सोयाबीन मने अल्ला नगे नी आई रहा, तू कौन है देखवा वारो है? है कौन तू? अरे, कई कणी कंपनी रा था ये सोयाबीन? सम्राट। 1025 लागी रहा यार। अरे भाई, मारा सोयाबीन मने मालूम वेगा, मैं कसा वाया। तू कौन है भाई, केवा वारो? नी, वो तो मन असा लागी रहा कि 1025 है देखा। 2034 है, 2034। का पटेल बा, थाणो नानो कई रो 2034 है ने? अरे नानो तो कई भी कह देगा, नाना ने तो हाल यही मालूम कोनी के सोयाबीन सारे कई तर। अरे तू बोल, तू कई लेवण आयो यहाँ? मारे सोयाबीन रो बिजवारो सईजी रो तो, मैं उणी देखा पटेल बा, पटेल बा रा हऊ लिकरे हल्के सोयाबीन। तो दई दो थोड़ोक मारे कुंटल खान। थाने कुंटल खान दूंगा, अणती तो मु बड़ा गराक ने दूंगा के, जे 5-5, 6-6 कुंटल लेगा वो, विन दूंगा मु। थाने का दूं कुंटल खान वगाड़ी ने के मारे कांटो रो करंट वारू मु फोकट। अरे दई दो यार पटेल बा। हाँ, मान लो दई भी दूं, पर अबार मंडी में भाव उतरी गयो, पर बिजवारो तो महंगो है के? ने थे मान लो सस्तो के मन मंडी रे भाव में चाहिए, के मु कोई घाटो खाई लेसूंगा या? हाँ, तो मंडी में भाव चाल रो 3100 ने 3500 वस में, थे दीजो मने अणी भाव में। हाँ, तो जा लिकर, अणी भाव में मंडी में ती ले आजे। वा, नाराज के लेवण वई रहा, 4000 दीजो और कई। 8000 वक्के कई, 8000। नानो मोटो बिजवारो हमजी राख्यो के ते? नी, नानो मोटो तो कोनी, बढ़िया है, सम्राट रा है तो। दई देता कदी। चलो, 4500 में दे दो यार। ए पागल, जमानो मूंगो है। तू कणी जमाना में जीवी रो है? यो महंगा भाव रो जमानो की सस्ती चीज मले कई? हाँ पटेल बा, जमानो तो नरो मूंगो यार। दो, पहला 10 रुपया में तेल री शीशी आई जाती, अबे वा शीशी 40 रुपया में मल री। तो जमानो मूंगो है, फिर थने कई तो दे दूं 4500 में? 6000 या 7000 रे भाव में दूंगा, लेणु है तो ले, नी चल जा। वा देखा, मु मां घर रा थी पूछूंगा, ने फिर कहूंगा थान। हाँ, वा। वा, मु जाऊं। देख यार गोबर, ये असा असा इंसान रेवे यार। 4500 में के बिजवारो मल रो कई? ओ पटेल बा, ये नी नाना मोटा मनक है, अणा के मालूम कई है, ये घर में थी बाहर तक लिकरा कोनी ने। 45 में दे दो। बिजवारा भाव तो हरगे सड़ रहा, एणा 45 में दे दो।